آ- آ- عاشقی میں تیری جا جا جائے گی جا میری۔ امہِ ہا کالج کورے لہانیونم ژوٗرے۔ ایکسکیوز می، ژےٚ کیٛازِ کٔرِتھ مےٚ تَتھ؟ ژےٚ چھُے نا شرم کینٛہہ؟ گۄڈٕنیُک کرٛیم، ژےٚ کیٛاہ مایہِ پَتہٕ؟ وۄنۍ گٔے میٛٲنۍ کَتھ اَکھ گۄڈٕ۔ اے سا، مےٚ کوٗتاہ کال گوٚو ژےٚ وَنان۔ اَدٕ بہٕ کیٛاہ کَرَے وۄنۍ؟ پَتہٕ پَتہٕ گٔے ژےٚ مےٚ پَکان۔ ژےٚ نہٕ کانٛہہ احساسٕے۔ نہ چھِ تَمیز، نہ چھِ کینٛہہ۔ بوٗٹھ تام ژٔٹۍ مےٚ یورٕ 18 بوٗٹھ۔ اَدٕ میٛانہِ خٲطرٕ گٔلۍ تھا ژےٚ یِم بوٗٹھ؟ چانہِ خٲطرٕ گٔلۍ یِم برابر۔ اَدٕ میٛانہِ خٲطرٕ گٔلۍ، بہٕ کیٛاہ کَرَے وۄنۍ؟ کیٛاہ کَرَے، یہِ ژےٚ کَرُن اوسُے تہِ کوٚرُتھ ژےٚ۔ نمبر رَٹُن بَس۔ بہٕ رَٹے نہٕ نمبر ومبر کینٛہہ۔ احساس نہیں تجھ کو، تو کر دے گی پاگل مجھ کو۔ میرے پاس فلاور نہیں ہے، میں نمبر سے کام چلاتا ہوں، یہ لو۔ اَدٕ بہٕ رَٹہٕ ہا نہٕ نمبر کینٛہہ، مگر آواز چھِ اَصٕل۔ فلاور مگر وٕچھو شامَس۔ شُکُر خۄدایَس کُن، آہا، مَزٕ مےٚ۔ فونہ وونہ چھُنہٕ مےٚ واتان کینٛہہ۔ زٕ دۄہ گٔے مےٚ نمبر دِمتِس۔ نہ چھُس ٹیوٗشن یِوان، زٕ دۄہ گٔے تٔمِس ٹیوٗشن دِنس۔ خبر کیٛاہ چھُ، تٔمۍ شاید نیوٗمُت کٔمۍ تام پھسٲیِتھ۔ بہٕ ترٛووہَس تاپَس۔ تٔمۍ وَنیٛاو مےٚ آواز کھٔژٕم پسنٛد چٲنۍ، تیٚلہِ کیٛازِ کوٚرُن نہٕ فون؟ واتہِ واتہِ شاید۔ مےٚ گٔے نا أچھَن تہِ لایِٹ کَم موبایلَس وٕچھ وٕچھ۔ لایِٹ چھِ موبایلَس، مےٚ گٔے شک، آو فون۔ وۄنۍ کوٚر نہ یہِ یاد شک۔ مطلب، ہم گوٚو پانٛژو شیٚیو دِژاو اوترٕ نمبر۔ گۄڈٕ کَرے بہٕ یِمنٕے کٲنٛسہِ فون، اکھ مِنٹ۔ گۄڈٕ کَرے بہٕ یِمن نمبر۔ کٔمِس کَرٕ بہٕ یِمو منٛز فون؟ آ، بہٕ کَرے تٔمِس سِنٛگرَس فون، تٔمِس چھِ آواز اَصٕل، حالَس کَرو تٔمِسٕے فون۔ بوزو تٔمۍ سٕنٛدۍ گیٖت حالَس۔ نمبر کیٛاہ چھُس؟ حالَس ما بَنہِ رِچارٕج تہِ؟ اور یَتھ کیٛاہ دٔلیٖلا گٔے؟ فون ہا چھُنہٕ واتان کینٛہہ۔ اَننو نمبر۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جانو، ٹھیٖک چھَکھا؟ جانو، ٹھیٖک حظ چھَکھا ٹھیٖک؟ ژےٚ گٔے آز ترٛےٚ دۄہ فون کرنَسٕے۔ نہ آیَکھ کوچِنٛگ ترٛٮ۪ن دۄہَن۔ ژٕ کیٛاہ ٲسٕکھ کَران؟ مےٚ اوس تیوٗتاہ پھیران، مےٚ چھِ چاے تہِ نہٕ چیٚمٕژ ییٖتٮ۪ن دۄہَن۔ بہٕ لوٚگُس فِکرَس، بہٕ کیٛاہ کَرٕ؟ مےٚ چھُ چون پٮ۪ٹھ محبت گوٚمُت صحیح، باخۄدا۔ بہٕ واتَے اوٗرۍ کیٛاہ؟ اگر ژٕ وَنَکھ، بہٕ واتَے وٕنی اوٗرۍ۔ ژٕ وَنَے نہٕ بہٕ کیٛاہ، بہٕ درٛاوُس۔ مےٚ ژَلہِ زُو نیٖرِتھ وٕنی، مےٚ چھُنہٕ کِہیٖنۍ کھیوٚمُت ترٛٮ۪ن دۄہَن۔ وٲے، مےٚ آ زُو پَنُن وازٕ ما، مےٚ گٔے دَم ہارٹَس۔ جانو، مےٚ نا کَریو وۄنۍ تَوَے فون، مےٚ ٲسۍ گَرِ أکِس جایہِ گَنٛڈان، بہٕ ٲسٕے تِمنٕے سۭتۍ لَڑان چانہِ موٗجوٗب۔ وۄنۍ اگر ژےٚ میون چھی نا واریاہ محبت، ژٕ سوزُکھ پنٕنۍ گَرِ أکِس دۄن دۄہَن اندر یہِ سون گرٕ۔ أسۍ ژھٕنو خانٛدر کٔرِتھ ژٕ تہٕ بہٕ۔ کیٛاہ؟ گوٚو یہِ کَتھ چھِ؟ یہِ کون دَم چھُ یوٗتاہ؟ ہے، بہٕ نَے دِمہٕ نہٕ شادی زٕہٕنۍ گژھنہٕ۔ ژٕ چھَکھا مےٚ یِم دٔنٛدرٕ وَنان؟ ہے، ژٕ چھَکھ میٛٲنۍ جنوٗن جان، میرا سب کچھ ہے تو۔ بہٕ موٗدُس، ہے، موٗدُسَے، بہٕ واتہٕ اوٗرۍ۔ ہر منڈپ جلا کے آؤں گا میں۔ اَدٕ، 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 بیٚہہ ژٕ، بہٕ یِمَے منڈپ جلٲیِتھ اوٗرۍ، بیٚہہ ژٕ، بہٕ ووتُسَے۔ خبر أمۍ کٔٹۍ کیٛازِ ووت نیٚبرٕ کَنہِ، ٲس خٲرٕے چھا؟ أمِس کیٛاہ دٔلیٖل لگے نیٚبرٕ کَنہِ؟ بابا، ژٕ ہا چھُکھ دُہہِ رَژھ، ژٕ کیٛازِ دُہہ دِوان بیٚیہِ؟ مےٚ کَر خانٛدر، بہٕ موٗدُس، تٔمِس آسہِ نہ خانٛدر کٔرِتھ۔ سۄ ہا چھےٚ مےٚ جان، أسۍ چھِ زٕے زُو، اَکھ چھُ سُہ زُو میون، بہٕ چھُسَے جان۔ اَسہِ کَر خانٛدر تیز، نَتہٕ ژھٕنَے بہٕ پانَس شرٛاکھ ۂٹِس، بہٕ ژھٕنَے پَنُن پان مٲرِتھ، پَتہٕ کٔمِس کَرٕ خانٛدر؟ پَتہٕ چھُ پانہٕ کَرُن ژےٚ خانٛدر تیٚلہِ۔ تَمہِ برٛونٛہہ ہیوٚکُن وٕچھ، ژےٚ ما چھے مغزَن ژٔنٛڈ ؤنٛز آمٕژ اورٕ؟ ژےٚ ما چھے مغز گٔمٕتۍ خراب؟ مےٚ وٕنۍ پانَس چھَنہٕ بَنان کینٛہہ، ژےٚ کیٛاہ کَرَے بہٕ؟ تَمیُک مطلب کیٛاہ؟ مےٚ چھُ خانٛدر ضروٗری کَرُن۔ نہ، مےٚ چھُ کوٚرمُت فٲصلہٕ، گۄڈٕ ژھانٛڈٕ بہٕ پانَس، پَتہٕ گوٚو نیٚچِوِس۔ ژےٚ کھسہِ قتل تٔمۍ سُنٛد، سُہ چھُ وَنان، بہٕ ژھٕنہٕ پانَس چھُرۍ، بہٕ کھٮ۪مہٕ زَہر۔ ہے، نیر کر، کیٛاہ چھُے کَرُن؟ نیر۔ بابا، بہٕ کَرَے خودکُشی، تٔمِس چھِ وٕنۍکٮ۪س ہارٹَس دَم، مےٚ کھوٚتُے چَم، بہٕ ژھٕنَے خودکُشی کٔرِتھ۔ نیر کر، کیٛاہ چھُے کَرُن؟ نیر، نیر کر، کیٛاہ چھُے کَرُن ژےٚ؟ خبر أمِس کٔٹِس پٮ۪ٹھ چھُنہٕ بھروسہٕ کینٛہہ، یہِ کَرِ برابر خودکُشی، أمِس دِمَے بہٕ نظر، یہِ چھُ وُلار کوٚٹ۔ یو کُرُن ہے، آز چھَکھ ژےٚ کیٛاہ مےٚ ووٚنُے اور کھسو، یور بۄن وَس، أسۍ ہا کَرو بۄن کَنہِ فٲصلہٕ، وَس ژٕ بۄن، وَس ژٕ بۄن۔ او تُلۍ ہَٹ بُڈا، مےٚ کَر خانٛدر، بہٕ مانَے نہٕ، بہٕ دِمَے ووٹھ بۄن دٔرِتھ نَکھَس۔ بُڈا، بہٕ ہا کھالَے مَٹہِ پان، مےٚ کَر خانٛدر، بہٕ ہا کھالَے مَٹہِ پان۔ اے نافرمانا، وَس ژٕ بۄن، یو کُرُن ہے، آز چھَکھ، أسۍ ہا کَرو بۄن کَنہِ فٲصلہٕ، اور ما، اور گژھکھ بۄن، أتی کاسَس پٮ۪ٹھ، أتی لَگَکھ کاسَس، بۄن وَس تہٕ ژےٚ کَرو فٲصلہٕ بۄن کَنہِ۔ وۄنۍ آو بابا زُو پٔتۍ مےٚ کَرکھا خانٛدر۔ السلام علیکم بابا۔ وعلیکم السلام۔ بابا، کَتھا اَکھ ٲس اَسہِ سۭتۍ کَرٕنۍ۔ اَہَن گوٚبری وَن۔ بابا، مےٚ نہ چھُنہٕ ریہن پَسنٛد کینٛہہ، مےٚ چھُ کَرُن کٔریٖمَس سۭتۍ خانٛدر۔ مےٚ چھُ نا تٔمۍ دِل نِمُت، بہٕ چھَس لَو کَران تٔمِس سۭتۍ۔ سُہ یی پَگاہ یور رِشتہٕ منٛگنہِ۔ أے، ژٕ کیٛازِ أمِس بیٚنہِ وایان تہٕ وایان، گوٚبرا؟ مےٚ کیٛازِ نہٕ یِوان چون سَمجھا وَمجھا کینٛہہ؟ یہِ چھِنہ ژےٚ زٔٹ بیٚنہِ؟ بابا، ہے، ژےٚ وَنُے مےٚ دِنہ یہِ لاگُن بانہٕ چھَلنَس۔ او، گرس منٛز گژھِ نا پڑھا لکھا کوٗر آسٕنۍ، آز چھا مانا ہوتی یہِ؟ أمۍ سا ییٚلہِ بیٚہو تھا، منٛڈٕ کَچہِ، ژٕ منٛڈٕ کٲلۍ۔ گوٚبرا، یہِ چھُ آسان عزتُک معاملہٕ۔ کورِ سۭتۍ چھُنہٕ آسان یِتھ کٔنۍ پیش یُن کینٛہہ۔ بوز گوٚبری، یہِ چھُ آسان عزتُک معاملہٕ، وَدنہٕ منٛز چھُنہٕ کٲنٛسہِ درٛامُت کینٛہہ۔ ژٕ کر ژھۄپہٕ، خۄداے کَرِ سٲلِم سہل، یہِ یِن تِم یور، کَرو کَتھ باتھ، وٕچھو کیٛاہ کَرِ خۄداے صٲب۔ مہ ہےٚ ژٕ ٹٮ۪نشَن۔ وۄتھ نیر، کر ژھۄپہٕ وۄپہٕ، کھےٚ بَتہ وَتہ، نیر اَژ اَندَر، لوٚگُس، میٛٲنۍ سۄنہٕ کوٗر۔ ییٚمہِ بیٖڑی چیٚتۍ کوٚرُن مےٚ شوٗشٕے خراب، مےٚ چھُ شوٗشہٕ ہیوٚتمُت شاید۔ یہِ کَتہِ چھِ یہِ بیٖڑی اوٚنمُت؟ مےٚ چھُ أچھو کِنۍ دُہہ نیران۔ تۄہہِ آسان مےٚ اَتہِ۔ کَتہِ اوٚنتھَن؟ کیٛاہ چھِ أمِس وَنان، أمِس دُکاندارَس نِش۔ نَب مِسترِس نِش۔ اچھا، ٹھیٖک چھُ۔ وۄنۍ گوٚو یہِ، پَژھٮ۪ن کٔرتھا ژےٚ تیٲری؟ پَژھٮ۪ن کٔرتھا ژےٚ تیٲری؟ چایا پایا کٔرتھا ژےٚ تیار؟ ہے، زار کھٮ۪ن۔ کیٛازِ، یہِ نا عزت چھُ ضروٗری کَرُن؟ کیٛاہ چھُ تَتھ دٮ۪ماغ دِ؟ ہے، ژےٚ ما کٲڑۍ خراب؟ ہے، مٲلِس چھُکھ ژٕ منٛگان دام؟ چایا پایا تھاو ژٕ تیار، پٔژھۍ آسان پَکان، بوٗزتھا؟ وَتھ تھوٚد لوٚگُس۔ اَوٕ زار کھٮ۪ن۔ پَگلا، کَر ژٕ ژھۄپہٕ۔ ژےٚ چھے نہٕ پَتہ، ژٕ وَتھ تھوٚد، ژٕ کَر تیٲری، چایا پایا تھاو تیار، پٔژھۍ آسان پَکان یور، وَتھ تھوٚد۔ السلام علیکم جبار کاک۔ وعلیکم السلام، ٹھیٖک چھا، ٹھیٖک چھا؟ گرٕ بار بیٚیہِ ٹھیٖک؟ بس شُکُر خۄدایَس کُن، کوٗر چھا ٹھیٖکٕے، پانہٕ چھُکھا ٹھیٖکٕے؟ سٲلِم ٹھیٖک۔ جبار کاک، مےٚ ٲس عرض رژھا اَکھ۔ وَن سا۔ ژےٚ ٲسی پانَس تہِ پَتہ، ہاں؟ میون یہِ بَچہِ چھُ، أمِس چھُ چانہِ بٔچی سۭتۍ دِل گوٚمُت، کیٛاہ چھِ؟ آ، یہِ چھُ پوٚز۔ بہٕ کَرٕ، ژٕ کٲم، بہٕ سونٛچہٕ اَتھ بارَس منٛز، مےٚ باسان، أسۍ تھاوو کَتھ بنٛد۔ یہِ نالایق ہسا مےٚ راتھ، أمۍ لاجہِ راتھ خۄدکُشی کَرٕنۍ۔ کیٛاہ؟ پولہٕ پٮ۪ٹھ، أمۍ وَنہِ ہا، بہٕ ژھٕنہٕ ووٹ، بہٕ لاگہٕ پاورَس پان۔ خۄدایا رٔچھِن۔ ژٕ سونٛچ وۄنۍ، مےٚ باسان، أسۍ تھاوو کَتھ اَتھ پانہٕ ؤنۍ بنٛد۔ آ۔ ژٕ کیٛاہ چھُکھ وَنان وۄنۍ؟ ٹھیٖک چھُ، مےٚ تہِ چھِ کوٗر وَدان آسان دۄہہِ کٮ۪ن ژۄن پَہرَن، تٔمِس چھُنہٕ تٔمۍ سٕنٛدِ بغٲر قرار دِل لَگان کِہیٖنۍ۔ مےٚ چھُ باسان، یِم روزن یِتھَے پٲٹھۍ ٹھیٖک، یِم روزن خۄش یِتھَے پٲٹھۍ۔ یِمَن ژھٕنو أسۍ خانٛدَر کٔرِتھ، مۄکلے ٹٮ۪نشَن۔ ژٕ کَر کٲم، ژٕ کَر بیٚنہِ آبہٕ، ہاں؟ دوٚپُس، یورٕ یہِ ساران چھِ مول، ہاں؟ اَدا۔ ٹھیٖک چھُ۔ بیٚیہِ کورِ، یوکُن ژٕ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ گوٚبُر چھا ٹھیٖکٕے؟ اَہَن حظ، ٹھیٖک، اَصٕل پٲٹھۍ۔ ٹھیٖک۔ واریاہ، یہِ ژٕ یَژھان ٲسٕکھ، تہِ گوٚو وۄنۍ پٔرفٮ۪کٹ ٹھیٖک، ہاں؟ وۄنۍ کَر ژٕ کٲم، وۄنۍ گَنٛڈٕو أسۍ دۄہ کِنہٕ اَکہِ دۄیہِ ؤہٕرۍ، ترٛیٚیہِ ؤہٕرۍ کَرو خانٛدر؟ وۄنۍ یہِ چھِ چٲنۍ مرضی وۄنۍ۔ جبار کاک، مےٚ چھُ باسان، اَسہِ پَزِ نہٕ وۄنۍ دیری کَرٕنۍ کینٛہہ۔ أسۍ تھاوو اَتھ منٛز 8، 10 دۄہ، أسۍ ژھٕنو اَتھ مۄکلٲیِتھ یہِ کار کَرٕنۍ، چھُنہ ٹھیٖک؟ ٹھیٖک۔ ہاں؟ جان، آپ کیا کر رہے ہو ادھر؟ یہِ کیٛاہ؟ یہِ کُس؟ یہِ حظ چھُ مےٚ کورِ چلان نِکاح، ژےٚ چھےٚ نہ تران سمجھ، یار ژٕ کُس چھُکھ؟ دوست دوست نہ رہا، پیار پیار نہ رہا، زندگی ہمیں تیرا اعتبار نہ رہا۔ بہٕ کیٛاہ کَرٕ؟ یہِ کیٛاہ کَرِ؟ ژٕ کُس کَرٕ؟ یہِ کیٛاہ کَرِ؟ یہِ کُس چھُ؟ ژٕ کُس؟ یہِ خانٛدر گژھی نہٕ۔ شخص باقی نہٕ کینٛہہ۔ جانو، وَتھ سا، ہے۔ ژٕ کَتہِ اوسُکھ؟ وَتھ۔ وَتھ پَر پانہٕ۔ نہ، وَتھ۔ وَتھ چھُ اَتہِ۔ اَسہِ کیٛاہ؟ وۄنۍ یہِ گوٚو دٔلیٖل آیو۔ درٛایَل ہے، کھسہٕ سا ہے۔ ییٚتہِ کیٛاہ ماجرا ہے؟ ییٚتہِ کیٛاہ ماجرا ہے؟ او، یہِ کیٛاہ شور؟ پاگلے۔ او، یہِ چھُ ناو نہٕ کَران أمِس۔ چُپ، چُپ، چُپ کَرو۔ چُپ! بابو، نہ مےٚ گوٚو یہِ کھٮ۪ن میٲری۔ کیٛازِ؟ سپنا بھاگ گئی شنکر پارِ کے ساتھ۔ سپنا بھاگ گئی شنکر پارِ کے ساتھ۔